Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu lafkhoer daefluf-eu Kali laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gawf-eu tsawrhaq-aq, aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-eu mae laer aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav heu, Kalizaq-aq zanr pyeuf nga laer noeq-eu dur. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kalizaq-eu lafkhoer zanrsanrkhof-anr durler-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq-aq zanrsanrkhof pyeuf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Kalizaq-aq Yeqsur Kali tsawrhaq-eu lafkhoer daefluf-eu jeq pyeufmae. Teumirnae garkawv heu aqduimaf mirtsaqzaq-anr yabi siqnya-eu mae. Zanr laer aer-eu-aq, Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer tsawrhaqzaq nae baedov laf-euq jeq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar lekeuv laer laejae laejae-aer mrdov laf-euq jeq pyeufmae. Aerkhawf, Kalizaq-aq khoerdeuq-anr nae beugar-eu mae. Khoer-aq, ghoer-awr cawqcawq taf-eu jeq mae. Kalizaq-aq Yeqsur Kali nawq-eu daefzir, nawq-eu ghawrmawr pawnae byadov lef-eu jeq pyeufmae. Kalizaq-aq yawqha mr-eu shar-eu pawnae Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer laejae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nawq-eu lafkhoer jawrluf-awr canluf-eu uqtaf, nawq-eu daefzir pawnae aqyawf pyeuf-eu jeq byahaw naeq-eu jeq pyeufmae. Heu-aq, nawq-eu lafkhoer urluf-eu mqtav mirkhanq pyeuf-awr, nawq-eu ghawrmawr pawnae gar mr-eu jeq pyeufmae. Nawr heu-anr ghovshaw nya nar-aq, nawr kharngeur ngeur-eu tsawrhaq lof-aer shiq pawnae yawdaef daefluf-eu maqngeur nga laer siqnya taef-a. Aqdui Kalizaq-aq yawshawr saflar nae yawdaef daef-eu ma. Tiqghaq navnav, aqjeq mirnae tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq-anr zanr laer kur-a laer noeq-eu dur. Nawr heulof-aer jeqhuq ya ghovshaw-eu mae. Khoerngae-euq sarkaq-aq, Kalizaq-anr kur-eu lafkhoer aqyawfmaf khoerlof-aer ghovshaw nya-eu taefmae. Nymq-mr aqduimaf jawrluf-eu sarkaq lof-aer maqdur-a. Teubaqda mirnae, yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur-euq tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar mrzaq hawr-eu, yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq laer, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvyaq 15-eu lafkhoer anr-eu mae. Kalizaq-aq, Yeqsur Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-euq ghaq, aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu gar aermawf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq tsawrhaq-euq lafkhoer anrluf-eu mae. Kalizaq-aq, daefluf-eu Miqyaer tsawrhaq-euq ghawrmawr lafkhoer urluf-eu gar aermawf-eu mae. Heu-aq, saflar paw-euq garkawv aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq jeq pyeufmae. Nawr heu-anr maqsiq nya-euq khoerkeuvni, nawr Kalizaq-eu daefzir lafkhoer aqdirmar-aer maqdaef nya-a. Aerkhawf, nawr-aq, aqdirmar-aer pyeuf-eu hmq lof-aer taef-aer daefnya-eu taefmae. Maqdur ler law khawf, khoer-aq, hawmuiq-eu dur. Aerkhawf, nawr heulof-aer noeq hawsher. Zanr lafkhoer taef-aer jawr-eu Kalizaq khawf, khoerlof-aer hawmuiq nar-aq, aqdirmar-aer pyeuf-awr hageuf-eu Kalizaq-eu daefzir khoer, yawshaef khanqsaer arnavni sanrpaq nga. Khoer-aq, nawq-eu lafkhoer anrluf-eu Kali-euq daef-eu jeq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kalizaq-eu daefzir-aq, daefluf-eu Yeqsur Kali ngamaf-euq lafkhoer jawrluf-eu jeq pyeuf nga laer panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kali ngamaf-euq lafkhoer-aq, ngamaf-anr ghaq maqbi baq-awr, maqbi nar maqbi gawr-eu uqtaf, maqbi shir-a. Miqyaer-euq dawq-aq, ngamaf-euq lafkhoer daefluf-awr, ngamaf-euq daefzir pawnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer sheuqur laf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Kalizaq-aq zanr maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Zanr nar aqjeq-anr aermawf nga laer aernar-aq, tsawrhaqzaq nae Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer laejae laejae-aer mrdov shardov laf-euq gar aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq-aq Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer yawqha mr-eu shar-eu pawnae maqlaejae-a laer aertaq mae. Aerkhawf, Kalizaq-aq Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrluf-awr canluf-eu uqtaf, nawq-eu daefzir pawnae aqyawf pyeuf-eu jeq, byaqhaw naeq-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqduimaf-euq Kalizaq-eu daefzir-aq, Kalizaq laer tsawrmyanr taef-aer pi-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yabi beugar-eu mae. Kalizaq-aq, Yeqsur Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-eu ghaq, aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu gar aermawf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq tsawrhaq-euq lafkhoer anrluf-eu mae. Kalizaq-aq, daefluf-eu Miqyaer tsawrhaq-euq ghawrmawr lafkhoer urluf-eu gar aermawf-eu mae. Heu-aq, nafshuir ni ghae-eu aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq saflar paw-euq garkawv pyeufmae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-or guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawvanr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.